မႂ်ႇသုင်ၶႃႈၼေႃႈ မႂ်ႇသုင်ထိုင်လုၵ်ႈႁဵၼ်းႁဝ်းၶဝ်တင်းသဵင်ႈၶႃႈၼႃႈ။ ၼႂ်းတွၼ်ႈၵၢၼ်ႁဵၼ်းၽႃႇသႃႇဢင်းၵိတ်ႉႁဝ်းၶႃႈ တွၼ်ႈထီႉ 8 ဝၼ်းၼႆႉ မိူဝ်ႈၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈဢွၼ်ၵၼ်ၵႂႃႇႁဵၼ်း eight part of speech ထႅင်ႈၶႃႈၼႃႈ။ Eight part of speech တွၼ်ႈၵႂၢမ်းပႅတ်ႇတွၼ်ႈ ပဵၼ်ၶိူင်ႈၵေႃႇသၢင်ႈၽိင်ႈဝၢင်းၵႂၢမ်းၶႃႈၼႃႈ။ ၼႂ်းတွၼ်ႈ 6 ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ၼႂ်းတွၼ်ႈၵၢၼ် 6 ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၼေႃႈ ႁဝ်းတေၵႂႃႇႁဵၼ်းလွင်ႈ preposition ၼႆႉၶႃႈၼႃႈ။ Preposition ၼႆႉၼႆႉ ၸိုင်မၼ်းတေၸွႆႈလၢတ်ႈၼႄပၼ်ဢွင်ႈတီႈၶႃႈ ဢွင်ႈတီႈလႂ်ၼႆႉၶႃႈၼႃႈ ဢွင်ႈတီႈၶႃႈ။ ပိူင်တႅၵ်ႈမၼ်းၶႃႈၼႃႈ ပိူင်တႅၵ်ႈမၼ်း IN in တၢင်းၼႂ်း၊ ON on တၢင်းၼိူဝ်၊ AT at တီႈ၊ BY by လူၺ်ႈ ႁိမ်းၶၢင်ႈ၊ FOR for ပုၼ်ႈတႃႇ၊ WITH with ၸွမ်း တင်း၊ UNDER under တၢင်းတႂ်ႈ၊ OVER over ပူၼ်ႉလိူဝ် ၼႆၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈၼႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈတေပဵၼ် preposition ၵမ်ႈၽွင်ႈၶႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉသမ်ႉ ႁဝ်းၵႂႃႇၸႂ်ႉတူၺ်းပိူင်တႅၵ်ႈမၼ်းၶႃႈၼႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈ The box is on the table တိူၵ်ႈမီးယူႇၼိူဝ်ၽိူၼ်ၼႆၶႃႈၼႃႈ။ They are in the car ၶဝ်မီးယူႇၼႂ်းၵႃး။ I come by train ၵဝ်ၶီႇၵႃးမႃး။ Cats are under the TV မႅဝ်းမီးယူႇတႂ်ႈ TV။ I am study at CMU ၵဝ်တိုၵ်ႉႁဵၼ်းယူႇတီႈ CMU ၼႆၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈၼႃႈ။ ယွၼ်ႉၼႆၼႆႉ position ၼႆႉၼႆႉ မၼ်းတေပဵၼ် preposition ၶႃႈၼေႃႈ။ Preposition ၼႆႉၼႆႉ ၸိုင်မၼ်းတေၸွႆႈလၢတ်ႈၼႄပၼ်ဢွင်ႈတီႈ ၸၵႂႃႇၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈၼႃႈ။ ၵူၺ်းယဝ်ႉၵေႃႈ preposition ၼႆႉမီးထႅင်ႈတင်းၼမ်ၶႃႈ မၼ်းမီးထႅင်ႈတင်းၼမ်။ ၵူၺ်းၵႃႈႁဝ်းၶႃႈတေတူၺ်းလႆႈထႅင်ႈၵေႃႈ တေပဵၼ်ၼႂ်း Google ထႅင်ႈၶႃႈၼႃႈ။ လုၵ်ႈႁဵၼ်းႁဝ်းၶဝ် ယႃႇပေလိုမ်းၵႆႉၵႆႉၵႂႃႇၸႂ်ႉ Google ၶႃႈၼႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ ႁဝ်းၸႂ်ႉ Google ၼႆႉၼႆႉ ႁဝ်းႁႃလႆႈၵူႈမဵဝ်းၶႃႈၼႃႈ။ POSITION prepositions ၼႆႉၶႃႈၼႃႈ။ ၼႆႉၶႃႈ မိူၼ်ၸိူင်ႉၸိူဝ်းၼႆႉၼႆႉ မၼ်းမီးပိူင်တႅၵ်ႈမၼ်းဝႆႉၼမ်ၼႃႇၶႃႈၼႃႈ။ Preposition ၼႆႉၶႃႈ ၼႆႉ မိူၼ်ၸိူင်ႉတီႈၼႆႈၼႆႉ at home, in the morning, on Monday, for dinner, above the horizon, below the surface, to, from, around, behind, in, on, at, by, near, between, behind ၸၵႂႃႇၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈၼႃႈ။ ပေႃးႁဝ်းဢမ်ႇႁူႉတီႈပွင်ႇမၼ်းလူး ႁဝ်းတေႁိုဝ်လႃႇၼႆ ဝႃႈၸိူင်ႉ ႁဝ်းၶႃႈဢမ်ႇႁူႉတီႈပွင်ႇတူဝ်ၼႆႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵႂႃႇတီႈၼႂ်း Google Translate ထႅင်ႈၶႃႈ။ Google Translate ႁေ တီႈၼႆႈၵေႃႈပဵၼ် တီႈ text ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ဢဝ် English language ယဝ်ႉၵေႃႈ တီႈၼႆႈၵေႃႈ ႁႂ်ႈမၼ်းပဵၼ် Shan ၶႃႈၼႃႈ။ တီႈၼႆႈ Shan ၼႆႉၶႃႈၼႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ တူဝ်ၼႆႉၶႃႈ THROUGH ၵႂၢမ်းတႆးမၼ်းဝႃႈႁိုဝ် လတ်းၶၢမ်ႈၼႆၶႃႈၼႃႈ၊ တရုၵ်ႈ လတ်းၶၢမ်ႈၼႆၶႃႈၼႃႈ၊ တရုၵ်ႈဢွၵ်ႇ throughout လႄႈၵေႃႈ ၵႂၢမ်းတႆးမၼ်းၵေႃႈ ပွင်ႇဝႃႈ လတ်းၶၢမ်ႈၼႆၶႃႈၼႃႈ။ ၼႆၶႃႈ ၵေႃႈယႃႇပေလိုမ်း ၵႆႉၵႆႉၵႂႃႇၸႂ်ႉ Google လႄႈတင်း Google Translate ၶႃႈၼႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၵွႆႈထူပ်းၵၼ်ထႅင်ႈတွၼ်ႈၼႃႈၶႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။